70 ntaung wada PGRI ho'o, kong cece cee songdong dami mekas ce'e Satar Mese Barat. Yo Mori ata jari agu dedek, ka'e lami Mori Yesus. Le Ite keta Mori. Kudut berkak koe, debal senang, bole koe paca tara mis rame. Poro neka manga nunggu kami kaeng pedang cepat. Anak ara watu karami, poro berkak koe lite. Guru koe ata sagala, ngong sarjana. Iyo, iyo, Romo Stef, Romo Pastor Paroki Maria Bunda Segala Bangsa Narang, ata hiang lami umat serani. Ho'o kami sepede wolo merang dite ata nepes reweng, ata mu'u luju lema emas. Kop ala pande tombo naun pa'u. Kudut tabang laran laing le jari. One leso ho'o kami, dami tulang tukang nai sebab kenai. Ai leso ho'o kami kecang leso ka'e ngaso dami Tuhan Yesus sebagai Raja alam semesta. Toe he montel nggere kole lami, one mai Raja alam semesta. Ka'e ngaso dami Tuhan Yesus, anak lican berun dari kereng ma. Toe ita tarang lami, ibi kami. Ai kudut lami ita tarang lami. Ho mata gabas nawa, nggalas nai. Romo Stef, kudut Ite lorong tong sombong besar dami. Bos lami totor wali melami. Ante me betua lair tong wali meso. Landing ho keta kali bo perlu di rejeki. Podi bilang dia nai do la one tenai dami. Ho sata toto. Iyo, canti dami Narang. Ai leso ho'o kami one mai Persatuan Guru Republik Indonesia tingkat Kecamatan Satar Mese Barat, khusus Paroki Narang. Dia kami ga pas tanggal paroki Duta apel Desa Kende, Stasi Kende paroki dami. Poro neka koe manga cengang kesengon de koles, nai ca anggit tuka ca, mai one mai suang kole ende ema umat serani sa'i kontas bokak ce'e Paroki Narang. One mai kasi asi dami, kamping Morin, tua nggere teke, mas teke, mau mamo nai dami, syukur dan terima kasih ke 70 ntaung wada PGRI ho'o. Kong cece cee sondong dami, mekas ce'e Satar Mese Barat. Yo, Mori ata ibi lai bau, ka'e lami Mori Yesus. Le Ite keta ibi lai. Kudut berkak koe, debal senang, bole koe baca tara mis rame. Poro neka nunggu las kami kaeng pedang cepat. Anak tara watu karami. Poro berkak koe lite guru koe ata sagala, ngong sarjana, agu cakal mai di pemerek beke. Sangged ata guru hitu, hiang ende ema serani one Paroki Narang, kiper agu dungket nggiro. Ca kole tombo dami one kaing kamping Mori Jari, kaing kamping one leso ho'o. Ai ho'o dami ga, kudut te mangkek pande mese koe ngasang takung gelu de leso Minggu, aruk mai taung ce bara pande gereja. Mori, teing koe gerak mancing ari nai. Kudut manga koe ngasang neka poto do'ong, neka manga rentang ngasang momang, pande mongkong gereja dami. Neka koe manga ngonde kole. Ai one mesen kami ga purung persatuan guru dami ce'e Paroki Narang. Nai ca anggit kami tuka cama. Poro ami tae le mata ges dami, rueng dite ga masing-masing, sudah pengawas dami, sama seterusnya. Neka ami bale apa, kami kayak apa, dia pio hari iyo. Nggitu kole ngasang perintah macam masalah ladang umat. Neka jengsing nggene gotes. Neka terus, neka tiwi bing nggalas-nggalas, kudut berkak. Mori, mai do keta tengkon tombo dami. Tuk singkang dite, do keta kamping tegi dang berkak koe. Jeben keta lami porong ga sehat keta Romo paroki dami. Ata musi mamas taung. Porong koe abit ami, neka koe do ngonde tado, ba koe nebi. Iyo, toe keta mara kong hanang labe lite, laing koe jari, nggitu cama laing kami ta bantu leo, asal sa'i kontas bokak one puang paroki ho'o. Laing jari le lebe tu ni. Tegi berkak, kepok. Iya, kita masuk kita Iyo, te tong reweng, do tegi gesar bersama. Gesar bersama tegi latang, tegi berkak kebenaran, kudut te cang moga lancar pande gereja. Semoga terus sangged gesar bersama, tegi bisa tolong kami tombo, daftar sangged ende ema tuang guru one Kecamatan Satar Mese Barat, utama ga ce'e Paroki Narang. Sangged gesar, sangged tegi dite, neho mesan dite ma ce'e ami. Ho'os lami ga, kebut lemba nggere le meja altar, latang tegi dami, ami bolong mai ga, sangged meu ga, bong semai. Hitu bolong dami, terima kasih. Kau berikan, aku selalu mempertimbangkan semua yang kau ajarkan dan merefleksikan itu semua pada karakter dan pribadiku. Aku mau menjadi sepertimu, pintar, menarik, dan gemesin, positif, percaya diri, protektif. Aku mau menjadi sepertimu, berpengetahuan, pemahaman yang dalam, berpikir dengan hati dan juga kepala, memberikan kami yang terbaik dengan sensitif dan penuh perhatian. Aku mau menjadi sepertimu, memberikan waktumu, energi, dan bakat untuk meyakinkan masa depan yang cerah pada kita semua. Terima kasih guru yang telah membimbing kami. Aku mau menjadi sepertimu. Sekian dan terima kasih. Naik lagi. Lesua cirang. Tuh, membangun Gelmer. Cek, cek mic. Jadi, terima kasih yang telah dipercayakan kepada kami untuk membawakan persembahan mbata ini. Walaupun ami oe, jadi ya istilah predikat tiga tunggal ya, apa namanya, pelengkap penderita. Iya, pelengkap penderita. Iya, ternyata mungkin itu aku nunggu. Kami ini sedang berhadapan dengan orang-orang hebat semua di sini nih. Mulai dari Pak Camat sampai kepada Bapak Ibu guru yang paling ganteng dan paling cantik sedunia ini. Namun demikian, Bapak Ibu, saudara-saudari, anak-anak yang kami cintai, yang kami persembahkan ini hampir tidak berkolerasi dengan apa yang sedang terjadi, yang kita sedang peringatkan ini. Namun kami hanya bisa mempersembahkan sebagai pengisi acara saja. Neka jalan nenggitu, cek deh. Jadi, itu namanya tidak sopan. Ya. Jadi ya, maksud saya begini, kami membawakan persembahan mbata ini dalam bentuk asli dan versi Kende. Ya. Budayanya itu. Nah, budayanya. Dan kami mohon dengan rendah hati bahwa apa yang kami lantunkan ini dalam persembahan mbata ini jangan diartikan menurut arti yang sedang berjalan sampai pada momen ini. Kami hanya bisa membawakan sesuai dengan versi, sesuai dengan kemauan kami mbata ini. Demikian, Bapak Ibu Saudara sekalian. Dan nenggitu ya itu. Jadi baik. Tuntaskan. Ayo, Nabi, ya, dia nggak perlu lagi, nggak perlu lagi, nggak perlu lagi. Ya, tuntaskan. Lanjutkan, lanjutkan. Kayak kurang menempatan itu mah.